Туала пиосты вашкала сямъя армие келязы Мумыдорын. Интыяськемын со Нагорный посёлокын. Егит пиос Николай но Алексей юрттӥзы Мумыдорысь кузёослы удмурт выжы корка пуктыны. Татысь ик соосты келяло армие но. Туннэ люкаськом армие келяны мынэсьтым эшъёсме но родняме, Коля Шишовез, солэсь эшсэ Алексеез. Соос Мумыдорын пиос кадь улӥзы, юрттӥзы мыным та коркаез пуктыны. Ӵош ми татын сиським но, ужам но. Тани туннэ дыр вуиз келяны соосыз армие. Калык сямъя ӝӧк сьӧры люкаськизы матысь ӵыжы-выжыоссы, эшъёссы. Тросэз егитъёслэн али мылкыдзы ӧвӧл армие мыныны, нош Николай но Алексей та нуналэз чидатэк возьмазы. Испытать себя, что я могу, что я смогу, чего я смогу добиться после армии, как я буду выглядеть после армии. Папае пичи дыръям вера вал: армие ке ӧд ветлы, номыре улонысь уд вала шуса. Мужик луод шуса вера вал со котьку но, бертӥд ке армиысь. Соин ик мынэме потэ кадь. Пизэс армие келяны вуизы Алнаш ёросысь Николайлэн анай-атаез но. Дырыз дыръя мед мыноз, дырыз дыръя служить карыса мед бертоз. А то весь ведь туж кема берло но кыскаса кыллё али. Мон ачим но дырыз дыръя мынӥ, служить кари, бертӥ спокойно. Милям соос тани ещё ньыль кузя ведь пиосмы. И мон малпасько, одӥгзэс но тазьы ватыса кельтытэк, ваньзы служить мед карозы рос-прос, честно. Малпаськом озьы. Одӥг ласянь учкиськод ке, туж ӝож кадь но ведь. Пушкез ик тырэ но, ну, что милям пимы сыӵе бадӟым будӥз ни, сыӵе кужмо, йыг-йыг пиосмурт луиз шуса, шумпотон кылдэ кадь сюлэмын. Туж шумпотӥськом, со дышетсконзэ быдтӥз ни, йылпумъяз, дипломез кияз ни шуса. Табере малпанъёсмы быдэсмизы, шуод-а, мар-а. Вашкала йылолъя армие келян тросэз гуртъёсамы вунэтэмын ини. Соин но «Тюрагай» калык ансамбльлэн чебер сяммес утьыны быгатэмез синмаськытэ. Соос ваньзэ тупатӥзы радызъя. Шулдыръяськем бӧрсьы вашкала солдат келян гурен пиосты чук шуккытӥзы, ки вылазы коркась поттӥзы. Чук шуккыса, коркась поттыса эшъёсыз, обязательно тыбырен потоно ӧстӥ, мед пе со корказэ адӟыса кошкоз и корказэ адӟыса ик мед лыктоз шуса. Ар ортчыса та пиос берытскозы вордскем палъёсазы. Соос выльысь татчы лыктозы шуккем чукъёссэс пиньынызы ышкалтыны. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.